protection o protector. Yu wokim banis. Taim mi wokim banis long yu, orait dispela banis ya bai wokim tupela banis long tupela samting. Dispela tupela banis ya bai wokim long en ya, em i stap long Psalms 91 verse 15. Dispela Psalms 1:15, first hap long tok ya, na tokim ya, God em tok olsem, "When you call me, I will answer." So when you call me or they call me, I will answer them. Okay, dispela part mi laik yumi tok liklik in a while. Second part mi tokim bai mi pinisim lotu. Taim Jisas em kirap na em i tokim dispela hap tok olsem, taim yu askim na yu tokim mi na singautim mi, bai mi bekim. Tingim Genesis ya, yu sindaun pinis na yu putim foundation long laip ya long Genesis. Taim dispela tripela word em i promonim laip long yu. Okay, dispela hap tok em tok, yu askim mi bai mi bekim. Bikos yu bihainim dispela tripela word long Genesis ya. Yu painim rot na yu painim mi na yu kamap pinis long laip long yu. So, first hap tok long dispela word ya em tok olsem, I will answer them. 2010, meri bilong mi, mitupela i retire long December 2010. Taim mitupela go na mitupela wokim liklik haus long klostu long Goroka taun. Bikos ol bubus i grow up na skul bilong ol i stap klostu klostu long taun, so mitupela wokim haus long wokim protektim ol pikinini na ol bubus long hap liklik na mitupela wokim haus. Taim mitupela wokim haus long mitupela pinis, mitupela, yu save dispela haus mitupela nogat kago ya. Mitupela ritaia, mitupela i kam empty hand. Mitupela wokim wok bilong God long lifetime, 42 years. So taim mitupela wok i go, wokim haus tasol mitupela nogat kago ya. Na mitupela i save tok olsem, mama, mitupela just pre tasol na askim God long helpim mitupela. Mitupela wokim wok na i kam i stap. Na taim mitupela wokim olsem yet, na wanpela taim mi tok kisim mama, i tok mitupela i go antap long City Pharmacy. Na mi kisim em na mi go antap long City Pharmacy na mi tokim em tok, sori, em Mother's Day ya, mi kisim yu kam na yu laikim wanem? Na em tok, mi laikim dispela samting ya, em tok olsem. Em tok na yu kisim. Na taim mitupela kisim pinis na ol kaunta ya ol kirap na ol tok olsem tok, ya yutupela winim 100 kina ya na yutupela sainim risit na putim go insait long dispela boks ya. Na mi tokim mama i tok, em Mother's Day ya, yu raitim na putim go insait. Em i tok olsem, no yu raitim. No yu raitim, na tok, no em yu raitim. Na mi tok, oke, bai mi raitim, na mi tok raitim na putim go insait. Taim mitupela putim go insait pinis, sampela mun i go, na mitupela sindaun tasol. Wanpela fon kol em i kam. Na i tok, yu Pasta Jesli? Na mi tok, yes, em mi. Na i tok, o, risit yutupela kisim long Sande long pharmacy ya, City Pharmacy ya. Ol i pikim nem bilong yu ya. Aiyo, tenkyu ya, mi tok. Na i tok, wanpela sip i kago long Mosbi na i go long Lae na kar long reiks i go antap, bai kam pikim long, yu kam pikim long City Pharmacy. Lewa kirap na wanem kain kago ya. Na taim mitupela foget sindaun i go na mitupela manmeri bilong mi tok, oke, mitupela i go long ples, mitupela i go long gaden na mitupela bilas long gaden na bus naip na spet long kar na mitupela i go, draiv aut i go. Nogat, kol i kamap long rot na i tok olsem, tok, yutupela i stap we? Na i tok, mitupela i stap long dispela hap, em i tok kisim kar wantaim i kam long pharmacy. Na mitupela kisim kar na wokabaut i go na mitupela go kamap long hap. Na wanpela sosim bai wokim insait long dispela stua em i kirap na tok, pasta, yu kam long wanem? Na tok, no. Meri i stap long yupela ya, em i kolim mi na mi kam. Na em i tok, o, oke. Bai mi go toksave. Na em i go na em i tok, o, mi Pasta Jesi Salvason, na tok, ya em mi ya. Na em i tok olsem, tok, oke. Yutupela meri bilong yu go sanap long dispela hap ya na mi bai kisim foto. Yupela ol mama ya, yupela nogat plen taim yupela i go insait long stua. Yupela lukim olgeta samting long ai bilong yupela, olgeta senis, tingting i save senis. Em tru, a? Samting yupela no plen yet, bai i go kisim nating. So, taim mitupela i go insait, na mitupela i go sanap long hap, mi tok, "Na bai mitupela kisim foto long wanem?" Na tok, "No, ol pikim risit ya." Na tok, "O." So, taim mitupela i go sanap long dispela hap, ol kisim foto long dispela nau na Meri bilong mi kirap na em i tok olsem, tok, "O, bai mi kisim frij ya." Ya. Mi no save kisim frij. Na em tu ya kirap i go na em tok, "Mi laik washing machine ya," ya, sori ya. Na mi tok, "Em washing machine ya bai yu kisim o nogat, yu wet," mi tok. Na em i kirap gen na i go tok, "No, mi laikim tu dispela stov, hatwok tumas long paiawut." So em wok tokim mi olsem ya. Nau bihain i go liklik gen, i tok olsem, tok, "O, liklik skrin ya i stap, ai save pen long haus ya, na dispela bikpela skrin ya tu bai gutpela tu ya." Na mi tok, "Yu wokim dispela long wanpela tasol. Yu no kisim olgeta kago bilong dispela lain long pamasi." Nau mitupela kisim foto pinis, na meneja i singaut mitupela na i askim mitupela tripela kwesten. Na em i kirap na i tok olsem, tok, "Dispela i trip long wanem?" Na em i tok insait, tok, "Dispela i trip long wan. Wan. Tu, yutupela laikim kes moni bilong yutupela." Na tri, em i tok, "Yutupela laikim kago." Na mi stopim kwiktaim meri bilong mi ya. Mi tok, "Trip ya lusim. Em bai yu wokabaut nating nating long ples, na bai yu wokim long ai pen nating, na bai yu kam bek. Na sem taim yu gat moni, bai tok, 'Mi, mi, yu givim,' olgeta moni bai pinis kwik ya. Yu tok kago na mitupela kisim kago." Na mi tok olsem, em kirap na i tok, "Ya, bai mitupela kisim kago." Na mi tok, "Oke, tenkyu." Na mi tokim meneja, mi tok, "Mitupela laikim kago." Na kar i wet, mitupela putim baksait. Na i tokim ol wokman, i tok olsem, tok, "Kisim dispela frij ya, i go putim antap long dispela kar." Na i go putim antap pinis. Na mitupela tingim em frij ya, em nau ya, ol i givim mitupela nau, na mitupela karamapim kanvas. Em tok, "Kisim dispela washing machine ya, i go putim antap." Nau dispela washing machine ya i go putim antap ya. Na mi tok, "O, tupela bikpela samting ya, tenkyu tru." Na taim mitupela tingim olsem, meneja gen i tok, "Kisim dispela stov tu ya, putim antap long dispela kar tu." Nau taim mitupela tingim olsem, tok, "O, em bikpela samting nau." Na mitupela wok long tingim dispela samting i stap ya, nogat, i tok, "Laspela ya," i tok, "kisim dispela bikpela skrin ya, yupela go putim antap tu." Na mi tok, "Mama, olgeta laik bilong yu ol i putim ya," mi tok. Na i go antap long kar ya, mitupela karamapim gut tru na karim. Mi tok, "Mitupela sem ya," i tok, "Ai, pasta manmeri ya, tupela i gat moni na tupela kisim ol kago i kam ya. Nogut ol tok olsem, so haitim na mitupela kisim go long haus." So mitupela karamapim gut tru na mitupela kisim go long haus na mitupela go putim, mitupela tenkim Bikman. Mi tok, "Papa, kago mitupela nogat, tenkyu, mitupela kam long empty haus. Tenkyu." Na mitupela go putim tenkyu offering long church we mitupela i lotu long en, so mitupela save. Na tok, mitupela i no inap long kisim dispela kago, Bikman em provide long mitupela. Mitupela wok long yusim ol dispela samting we mitupela kisim kam ya, mitupela wok long yusim long haus i stap. Em protection, dispela sait long God i tok, taim yu claimim yu yet, na yu pas wantaim God long laip bilong yu yet. Taim yu gat dispela kain samting, yu kamap wan flesh wantaim God long laip bilong yu. Em tok, samting yu askim, tok, man yu kisim. Bai givim yu samting ya yu no lukim, bai givim yu dispela hap we ol save tok gift. Yu kisim nating. God yu lotuim em ya. Yu lotuim man i gat laip ya, yu mas save long dispela. God yu lotuim em ya, em i save long back to front long laip bilong yu i stap. Em i wokim yu na em i lavim yu na yu ya, bikpela samting, em i yusim han long wokim yu na mi. I no yusim dispela tools long tingting na bai kamapim samting, em nogat. I no tok na i kamap, em nogat. God em i save yusim han bilong en long wokim yu ya na. Em ya, yu stap bikpela samting long laip bilong en. Na taim dispela word long Genesis 24, 2:24, yu pas na yu claimim wantaim em na yu poroman wantaim em long laip taim bilong yu. Yu askim samting, em tok olsem, "I will answer." Bai ansa. Nid bilong yu, problem bilong yu, em i save back to front ya, bai ansa. So yu no ken tingim so, yu tok olsem, tok, "God nating mi lotu." No, God em i gat laip ya, yu lotu ya. God bai i stap baksait. Mi laik lukim second part long dispela hap ya, na long fespela hap ya, God i tok olsem, "I will answer them," ya. Na namba tu hap long en, mi pikim long Psalms 91:15 ya, namba tu hap long en mi pikim em tok olsem, "When they are in trouble, I will be with them." Oke, firstpela hap ya, em bilong amamas na laip bilong yu, we yu ken kamap, yu orait wantaim, pas wantaim God ya. Em bai i soim yu ya, em i stori long liklik samting na meri bilong mi i kamap ya. Nau mi go long second part ya, em i toktok long nogut. Taim yu pas wantaim mi long laip bilong yu, we taim dispela Genesis 3, sori, 2 na 25, oke, bai mi wokim first part ya long dispela, long gutpela sait bilong en, bai mi ansarim yu olsem. Second part long en, bai mi ansarim yu taim yu filim pen. Taim mi mekim dispela liklik hap toktok ya, mi tingim bek gen wanpela taim, yia 2013. Mi gat wanpela accident we mi kisim. Na dispela accident mi kisim, mi kilim man i dai. Taim mi kilim man i dai, mi i kamap long pat long laip long dispela journey we mi tokabaut ya, i kamap nogut long laip long mi. So dispela taim, 13 April, 13, 2013, mi go na mi try long explainim long taim mi stap long ofis bilong Eastern Highlands Simbu Mission na Peter Konopa em bin i dai. Misinari bilong yumi, pailat bilong yumi, layman tisa bilong yumi long misin. Taim em i dai, raskol ol i autim laip bilong em na em i dai. Taim em i dai, i no dai nating, bikos samwan ol yusim em long bagarapim em na kilim em i dai. Bat mi no save tru tru hau ol i kilim em, bat i dai bilong en tasol i kam long han bilong mi. Taim em i kam long han bilong mi, mitupela meri bilong mi, mitupela go long haus sik long Goroka Base, na mitupela mitim laip hia, bodi bai i kam long hap. Taim mitupela go sindaun, na ol i bringim bodi i kam insait long haus sik. Na taim mi laik lukim, klos lens ya, klos tru ya, i no rong we tru ya, klos olsem so sait sait, tasol ol i paitim het bilong en i go bagarap long sait ya, na dispela nus pes mi no inap long lukim, na mi tokim meri bilong mi, tok, "Yu kam na yu lukim. Pasta ya em ya." Taim mitupela lukim nus pes ya, em bulet em i autim i go baksait ya. Dispela hap em olsem bikpela hol ya. Na mi askim ol lain long haus sik, tokim ol, "Yupela stretim bek nus pes bilong en." Ol i traim, traim i go, i go, i go, na ol i stat long stretim nus pes bilong en, na mi tok, "Em klostu kamap olsem dispela pasta nau. Yupela i wokim yet." Na wokim i go, i go, na nus pes bilong en i kamap olsem pasta ya. Na em tok, "Orait, yupela pasim." So ol i pasim, na mipela putim insait long mog, na mipela salim bodi i go bek gen long ples. Taim mipela salim i go bek gen, na ol i tokim mi, tok olsem, tok, "Pasta, taim bilong yu, bikman ya lusim laip, na mipela wok long havim kes long distrik i stap ya, kam na prea, na mipela laik tok sori long dai bilong man ya." Na mi tok, "O, dai bilong en yupela na mi tu mi no save, so yumi jas komitim yumi long han bilong em." Na taim mipela i prea na rausim na tok sori na givim tenkyu ofring bilong ol, sori ofring bilong ol i go long misin. Na mipela prea pinis na mi kam bek gen long dispela taim na go kamap long Goroka. Na mi go kamap long Goroka, mi go kamap long 7:30. Taim mi go kamap long 7:30, na i insait long taun nau. Na mi kisim tupela marit long rot ya. Na i tok olsem, tok, "O, pasta, mitupela go long Goroka ya." Na mi tok, "Yutupela kalap." Mi kisim tupela i kam, na mipela i kam long West Goroka na mi kirap na tok, "Mi bai mi go daun long west side, em haus i stap." Na tupela mi askim, tok, "Yutupela i stap we?" Na tok, "Mitupela i stap long Fiswara, em antap long taun na baksait long." Na tok, "Orait, bai mi go lusim tasol long rot na yutupela yet bai wokabaut i go." Na mi kisim tupela i go antap ya. Nait bilong en, so mi bihainim narapela kar i go, na mi draiv na narapela kar i kam baksait long em. Taim yu go antap stret, sapos yu go long Goroka na yu lukim Goroka post ofis i stap ya. Em long dispela ples stret ya junction, em long North Goroka i kam, taun i kam, west i kam antap, maket i kam, bung ya, em dispela junction ya. Mi go kamap tasol ya, man, wanpela longlong man i kros i kam long namel long rot. Na mi tok, "Ai, dispela man i luksave long kar we mi kam ya." Na maket ya, ol mama, papa, ol i maket na ol i wok long sait sait na ol planti man i kam so. Man, mi kam klostu tru we taim dispela man i krosim. Na mi laik abrusim em, na mi tok, mi go baksait long hap olsem ya, tasol mi laik i go olsem ya, em planti manmeri i wokabaut long arere long rot i stap. Na mi laik lukim long dispela sait ya, disisen mi laik wokim nogat, disisen em i go sot, bikos ol manmeri tu ol pulap long sait. Na mi kirap na tok, mi wokim decision tok, oke, mi kilim wanpela tasol bai mi kisim problem stap. So dispela man ya kam long front ya, beng, mi go antap. Na mi olsem, mi wok long go antap long mambu ya. Kilim na kilim na mi splesim em antap long taia. Mi go tasol, tok husat man i kilim, lukim. Olgeta man bek raunim mi ya. Narapela boi i stap wantaim mi, tok yumi go. Mi tok, draivim mi go long polis station. Mi go tasol, mi go rausim laisens na ki bilong kar na mi givim polis. Tupela polis, tupela wokim nait diuti. Na i tok, "Yu?" Tok, "No, mi kilim man klostu ya na mi kam." Na i tok, "Sori, i no gat narapela ples ya, na em sel tasol i stap." Na tok, em i kam long en na putim mi go insait. So mi tokim boi we bihainim mi tok, "Yu go pas na mi go bihain. Nogut ol lain ya belhat gen kam na kilim yu gen, na nogut mi wokim tupela kompensesen ya. Yu go pas na mi go bihain, na ol i kam kilim mi." So mi putim boi i go pas, na ol i openim sel, na mi tok, taim mitupela go insait long sel, taim mitupela go sindaun insait long hap ya, tripela mama ya stap long rum bilong ol, long sait bilong ol, long banis bilong ol. Na tripela mama ya ol i kam na askim boi, tok, "Ei, sori. Bai yutupela kisim planti tok nogut ya, bai tok yutupela sa harim tamblo ya, long hapsait ya bai yutupela harim. Bai ol kam na solapim yutupela tu, long welkamim yutupela i kam insait. Yutupela i kam long sel ya bai save kisim. Na yutupela wokim wanem na yutupela i stap insait long sel?" Na papa mama i kam, Na narapela kirap na i tok, "Mi ya, liklik naip ya putim long skin bilong papa, na papa i putim mi insait na mi stap." Narapela i kirap na i tok olsem, tok, "No, pikinini ya, marijuana i planim i stap long dua na ol polis kam long en ya, pikinini ranawe na mi kisim ples bilong en na mi kam stap." "Oh, hau long yupela i stap insait?" Na tok, "Mipela i stap tripela wiks ya." Na mi tok, "Ol mama, yupela ya, pawa bilong haus lain ya, haus ya, famili ya, yupela i stap insait. Tripela wik ya em tumas long laip ya. Tripela wiks yupela i stap ya, em ya, dua ya, bus gro gro pinis na bai i karamap long haus. Gaden bilong yupela ya, bus karamap pinis, na bai yupela i go long hap, na bai yupela ting gaden bilong narapela man o meri we i no gaden bilong yu. Nau yupela slip long simen ya, pilo na betsit, blanket wetim yupela long haus i stap. Yupela mas stretim yupela." Taim mi tok olsem, tok, "Na yu husat?" Tok, "Mi missionary." Na tok, "O, tenkyu. Mipela ya, ol toktok em ples harim ya, dispela haus i fulap ya. Rabis i fulap long dispela haus. Na mipela no save slip gut, na mipela no save harim gut, na i stap ya. Na yu tasol yu kam na tokim mipela olsem tripela wiks, em gutpela, gutpela tok yu tokim mipela." Tupela tok mi laik tokim yupela, taim yupela pinis long hia, go bek gen long lotu. Ples we bai yu painim hat tru long rot na yu no save lotu ya, bai yu tok askim God long lotu ya, em dispela ples na ples. Ples bai yu tokim painim lo laip lo yu lo God ya, em bai yu stap lo sik bed raun 50-50 bai yu askim God. Tupela ples tasol em laip i save kam parel ya na nogut lo em i save bagarapim. Yupela lusim ples, yu go lotu. Narapela mama marijuana ya kirap na mi tok olsem, tok, "Yu wanem lotu?" Na tok, "Seven Day ya." Mi tok, "Aiyo." "Mi klas redi lo Seven Day sios. Pikinini tasol bagarapim mi na mi kam stap." "Yu pinis long hia go baptize na yu strong." So taim mipela wokim dispela toktok ya, mi tokim boi ya tok, "So nogat. Ol lain ya struggle na ol kisim planti pipia toktok i stap na mitupela God salim mitupela i kam insait ya, no ken wari, em bai mi go fon. Na mitupela i kam wokim misinari wok long insait ya. I no gat man i kam wokim misinari wok ya, mitupela wokim nau." So taim mipela tokim ol dispela toktok pinis, i stap na ol i tokim tok, ol mama ya tokim mipela tok olsem, "Ples ya, toilet na smel bilong pispis ya i no save isi ya. Bat nau moning ol i wasim ya." Nau na mi kirap na mi tok olsem, tok, "Em mi ya bai mi kam na em ol i wasim long mi ya. Mi misinari ya, wokman bilong Bikman ya, mi no inap in kisim smel long dispela samting na em i rausim na mi kam sindaun, na em tumora moning bai mi aut." Nau na ol lain mi prea wantaim ol na lusim ol na mi tok, "Oke, yupela fetful na tokim trupela tok insait, no ken giamanim ol samting. Yupela tokim trupela, trupela tok yu tokim bai ol mekim yu fri. Tokim stret a." Taim mipela slip, nau na mi tokim boi bilong mi ya, mi tok, "Oke, mitupela prea na slip nau." Na mi no sa askim, sios, mi no sa askim tru long laip bilong mi kwestenim God ya, mi kwestenim em insait long sel ya. Na mi kirap na mi askim em, toktok olsem, mi tok, 2010 ya, yu bringim mi go antap long Baibel len, na taim mi wokabaut i go na mi go kamap long haiwe bilong Damaskus na mi wokabaut i go long ples we yu kalabusim kalabusim Pol na Sailas ya, mi go lukim long ai ya. Na ol tu yu salim na yu bagarapim ples ya, tupela i stap long en ya. Na ol man i kirap nau na i tok olsem, tok, aiya, bai mipela olsem olsem, na tok, no, yupela bilivim God na yupela givim olsem na tokim insait long kalabus ya na tupela i no ranawe ya. Na toksave bilong yu ya, i wokim insait ya. Mi na mi tokim tripela mama ya, na wanem samting yu no inap long rausim mi na yu inap wokim dispela piksa long hap na bagarapim dispela haus nau ya. Tupela Pol na Sailas, tupela husat na mi husat? Tupela wokim wok, mi tu mi wokim wok tu ya. Kain rabis kwesten mi no sa wokim, mi wokim lo sel ya, ol lain. Taim mi wokim dispela kain toktok ya, mi wokim na mi strong tru na mi tok. Bagarapim ples ya na mi laik lukim mirakel ya. Na mi tokim prea na mi tok olsem, mi tok: Dispela bagarap we mi kisim na mi kam insait ya, wai na yu wokim taim mi ritaia? Wai na yu putim i kam long han bilong mi na mi ken kilim dispela man long taim mi retirement? Na hau bai mi mekim? Olsem wanem kompensesen bai i kamap long laip bilong mi? Mi no gat wan toea, yu save ya. Mi wokim wok bilong yu na mi jas empty hand mi kam i stap ya. Long akaun bilong mi yu no lukim mani i stap ya, yu save dispela. Ol kwestens ya mi tokim God long laip bilong mi long dispela taim, mi no save wokim long 42pela krismas taim mi wokim. Mi kisim pen. Taim mi wokim dispela prea pinis na mi tokim liklik boi ya, mi tok, oke, yumi tok olsem. Taim mipela prea pinis nau na mi tokim man ya, God, mi tok olsem, long bagarapim samting, stretim samting, wokim mirakel ya, plis, givim laip long dispela man we mi kilim em tasol. Bilding, larim. Bilding ya em ples bilong stretim ol nogut na gut. Givim laip long man we mi bagarapim laip na mi rausim laip, em tasol. So taim i go 10 to 20 minutes, noknok i kamap long dua. Na i tok, o, yu Pasta Jesli Farubaso? Na mi tok, yes, em mi. Yu save simen ya, brik ya, na ol no inap lukim na luksave long nus pes ya. Hatpela ples ya. So tok, yes, mi. Na i tok olsem, tok, man yu kilim em ya, em i laip bek ya. Wanem? Man yu kilim em i kamap laip. Man bilong en mi kilim em. So man Bena ya, brata bilong Benny Allan ya, memba bilong Unggai Bena ya. Nait ya mi kirap na mi ringim memba ya. Memba, mi stap long sel ya. Pasta, yu wokim wanem na yu go stap insait? Las nait mi autim laip long brata bilong mi tu. So tokim ol man long ples ya. I tok olsem, man husat kilim, na em i dai, na em i olsem, tokim tok Pasta Jesli kilim na i stap long sel, na yupela i go bai stori long yu. So salim ol i kam long moning na bai mipela stori na bai mi mekim klia wanem rot mi kilim em. So memba yet traim long painim man i go kam long olgeta kona, tok, sori mi no painim ya. Olgeta tumora moning bai mi kam bek na yumi stap wantaim. Taim mi stap olsem, dispela noknok i kamap na tok, o man ya i kirap bek gen. Man ya i kirap we taim ol kisim em long troli, pasim long nus pes olsem daiman, laik go putim insait long wanem ya, mok ya. Pasim na ol stretim pinis, blut wantaim bun brukbruk ya, ol kisim go na suvim i go insait long mok ya. Taim ol i go kamap long dua bilong mok na ol i kirap na i tok olsem, i tok, painim spes na putim man ya i go insait pastaim. Tumora yet ol man i kam bai mipela i kam openim tasol pes na bai ol luksave em husat. Na taim dispela man i harim dispela nek em tok olsem, mok ya, man ya i lusim troli. Dispela karamap ya i wok long muv. Ol man pusim strong troli go long mok ya, ol i resis long dispela nait. Olgeta i ranawe. Na man ya sanap wantaim waitpela sitbet ol i karamapim em ya, i putim ai go ya, olgeta man i lusim em na ranawe. Ai, wokim wanem ya? Mekim wanem? Tok, yu daiman ya. Ol dispela laplap ya, ol bilas ya, mipela bilasim yu ya, mipela kisim yu kam ya, nogat yu kirap long wanem? Ol kisim em i go bek gen na ol sekim em i go long emergency ward na stretim olgeta bun, pes, lukim olgeta samting ya em i no bruk. Ol lukim tasol scratch long han bilong en ya. Ol lukim liklik scratch long het bilong en ya. Man, yu no dai man mipela karamapim na subim yu long mog. Yu go nau. Taim man ya go long nait ya, wok i go haus bilong brata bilong en na ran ya, i go wokim ripot long polis stesen, tok olsem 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 olsem. Wokim ripot pinis. Na em i go nau, so tumora bai mi kam na lukim. Na taim ol i wokabaut i kam, na wanpela polisman em poroman bilong mi, em i harim olsem mi stap long sel. Hap moning yet, em i harim long moning, i no harim long nait. Hap moning i no tulait yet em i kam na kisim ki long kar na laisens bilong mi na i kam opim sel na i tok kamaut. Mi go wokim ripot long trafik ofis na mi wokim dispela ripot ya. Na trafik ya kirap na i tok olsem, dispela man yu kilim las nait em kam tokim olsem ripot ya. I luk olsem yupela pasim tok na yu kam ripot ya. Tok em tokim ya, olgeta tok bilong em, yu jas ripitim tok bilong em. Taim em i tokim olsem, tok bilong yutupela i no agensim narapela narapela na tok bilong yutupela em i go i wankain, so dispela samting em kamap tru tru. So dispela kes, kot em i save, dispela kes em i save fri. So bikman i tokim mi tok, i luk olsem em i fri nau, so yutupela yet wokim disisen. Bai yutupela wokim wanem. Na mi tok, no, bai mi tok sori. Na mi tokim man ya tok, oke, yu go na toksave long ol lain bilong yu. Mi givim tupela wiks long tok sori. Na taim em i kam bek gen, mi tok sori, na mi tok, mi no minim long kilim yu. Yu save yu krosim rot na mi kilim yu na. Mi laik tokim yu stret. Yu dai man ya. Taim mama i karim yu long bel bilong en, em i givim yu dispela laip ya, em yu lusim long asde nait ya. Nau ya laip yu gat ya yu boroim. Yu harim. Laip tru tru we mama givim yu na God givim em yu lusim. Yu save dispela. Nau yu boroim. Yu save lotu? Ating em i save lotu. Na ol sampela lain tok, em i save hap hap man bilong lotu ya. I no save strong ya. Na mi tok, ya, larim em save hap, em sait bilong en tasol. Em nau yu gat boroim laip ya. So, yu go, yu strong long lotu nau. Taim mi tokim em olsem, taim em i go, nau ya, sindaun long sia na yupela i stap ya, olsem em yupela i stap long fran ya. Wantaim tupela pikinini wantaim meri bilong en. No, pasta i tokim olsem mi boroim laip ya. Tru tru laip em mi no gat ya. Dispela laip i go bai mi kisim we gen. So em i sanap strong long fran. So, yumi lukim olsem God we yu lotuim, yu wokim komitmen wantaim laip bilong yu long God. Yu no inap painim wanpela hat tasol long laip bilong yu. God em i wetim yu. God em i luksave long yu. How hard it is yu wok long go na yu bihainim em na yu go long good times, bad times. Yu go long wanem kamap long laip bilong yu. God em i lukim yu. Yu gat kago, yu no gat kago, God em i lukim lewa bilong yu. Laip bilong yu pas wantaim God o nogat, yu no pas wantaim God, em i lukim laip bilong yu. Taim yu kamap long laspela pat long laip bilong yu, never give up. No ken givim tingting bilong yu lusim. No, mi sanap wantaim God pastaim. Em i orait. Dispela pat em i go olsem, so em i orait, bai mi go olsem nau.